Annim ngenikemi, ika pwan nepwong annim ngenikemi. Upwe ika pwan anneani ngenikemi ei 24 pwinin maram. Iwe itei Atai. Iwe sipwene annea. Sipwe mwareiti Kot me Semen ach Samon Jises Kraist. Sipwe mwareiti Kot me Semen ach Samon Jises Kraist, a oupusefanikich non an tong mi napanap, pwe sipwe ani umoumochun manau ren an Jises Kraist manau sefan seni sotup kana, pwe sipwe feiochuni eoch feioch. Esap mor, esap pwan tikipun, esap pwan aiono, a iseis non nang fan asengesin ami. Oua tumunukemi non tufichin Kot ren ami nukunuk, tori oupwe kuna ewe manau a mon ngenikemi pwe epwe pwa non fansoun soponon. Oua fokkun pwapwa ngeni. Ikenai oua kuna netipeta usun a namot ngenikemi, nge a mochomoch chok ami netipeta non chok sokkun sossot kana ra fichitikemi. Pwe minne a sotuni ami nukunuk, a auchea seni kolt, a morokkai, nge a sossot ren ekiek. Nge auchean epwe pwa nupwen oupwe kuna iteoch me ning me wis tekia ne pwan Jises Kraist. Oupwe kuna nge oua acheni, oua nuku nge ousap nengeni ikenai. Oupwe fokkun pwapwa non sokkun pwapwa esap ku ngeni ach kapas, pwe pwapwa minne oupwe kuna sopwochun ami nukunuk, manauen ngunumi. A mak non puken 1 Piter sopun 1 wokisin 3 tori 9. Kinisou chapur.